Hello guys, nangtum jongsi YouTube channel subscribe lang te subscribe tha neli kathar YouTube channel hon. Pini a-video abang ke kekan si nangpaklangpo, hala Patharia ason an ke Seng Arong avepo video. Kelang me-o mat kelangdun atum aning rong selep si. Sini ton lang. O Patharia ason an ke Seng Arong ave, Patharia ason an ke Seng Arong ave. Nilo rende aki ke kaching hangsai. Bah, kelang an ta danger tono. Sita di, kelang an abang ta mik bong. Tonon hen isi dothulang. Ingjirpi he, hula he, jirpi. Ke Bikru Biterang han langselet pik do. Aning dokol lu, pinso chongthui det ho. To, nanglitum ta lang tha. Arphek pen ati sok po. Pirphek le di dam, et tan sar pit ka ati pit sok, pit sok tan nong kamu tha to. Pit kana. Kuna lo ni arphek ta dong na. Kuna lo. Sana pit sok. Bikru Biterang aphan kini kelang sela. Bah, ni Bikru Biterang an kopi pusi langselet ver mati. Arphek le kesap kesap. Bikru Biterang ta Karbi akhai lo ni ho langselet re na lo. Ning te kaphere thu ong ni chun dang jar er lo yo. Dot lang don dot dong ko dothulang. Non YouTuber kachethang ong Christine Teron pen Mukrang Bey ke-et ason. Akaprek kan dak kacheplang ta ho. To lang ta he. Beko, mali tum. Kekan lang mesen Christine Teron pen Mukrang Bey ke-et ason chinglidun lo di. Non itum angjirpi ta he. La Karbi Youth Festival aphan. Festival ta nang ale lo mat kepang-i lok lok lo. Kepang-i koson ma nangtum ta lang tha. Nangtum jongsi pinso nangji pulo tangte, laso perfume chenamnon, anke pinso ta nangphi nangphi nangdunpo, pinso ta longpo. Bah, perfume pen chi, perfume chi-ap lote. Arloso long vekvek ma lo, pinso long-o pu ma lo ho. Perfume chi-ap lote, pinso ta arloso long-opo. Arloso ta pinso long-opo. Lapu yang ma lo ho. Lasi nangtum kadokave ta chi-ap tha. Ingko dothu le. Non la festival nang ale lo mati Taralangso he, Diphu he. Ekdom kekan charli lok lok lo. Halai tum angjirpi lo ani lo ikan ta. Lang kan te to. Dei. Kemat pangni nang ta, nang chohar lek pha. Dormi nang pudong parlin pha. Kangnek nang kasarlang, mai nang sekelang. Seng Karong ne seng kangsa. Seng Karong ne seng kangsa. Juri kentang dangtang, laso na charnam, thik ser tilam. माँ, मुझे सब दिखाई दे रहा है। Bah, kekan kelang, meta non Karbi Youth Festival ke lasi first one det pu bo. Kekan ta kelang me. Lelo bang kekan lang tum manghu tum manghu lelo. To, aja sita. Dothulang, non la ekdom YouTube pen ta poisa long pu ma he, YouTube channel kachikhuli tum ke-ong ong. To lasi lang tha to. Welcome back, guys, my channel. Ai! Oh, that, that. Bah, don atum. Nangli channel si lake alom savet 1 million le lok, le rok pu bo lake. Lon kelang me ke. To, thangte, don atum. Kadokave ta do methang me, neli YouTube channel along. Kevang mi lang te subscribe lang te subscribe non lapen notifications ta bereng non. Nanglitum berlo pulote. Neli ka-upload tene video nanglitum si theklong aphrang po. To, nanglitum si subscribe lang te dak la berlo. Subscribe non. Dei, puthot chetong thunang. Nanglitum si subscribe lang te subscribe non dei. Nanglitum si lason funny video, funny video nanglitum do-o lang pulote nanglitum neli Facebook along nang, inbox along nang send non, neli Facebook link description along pipon det po. To. Mo next video along lalitum chetong thunang dei.